Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä programma "Lafedelim" Büük Alavın. Hem büün bizdä var ölä bir sebep. Büün artık 29 yıl geçti, nicä kuruldu Gagauziya avtonomiyası. Dekabrin 23-ündä bu gün kutlanacek. Bütün Gagauziyada sanêrım, ani gözäl-gözäl olaylar hem toplantılar geçecek, neredä Gagauziya avtonomiyanın sonuçlarını taa derindän lafedilecek. Ama büün bizdä musaafirliktä, nicä siz annadınız, bizim bir anılmış politiimiz, Gagauziya Respublikasının bilim bakanın öndercisi, Gagauziya Respublikanın Üüsek Topluşun deputatı Nikolay Makaroviç Stoyanov. Zaman hayır olsun, Nikolay Makaroviç. Saa olun, ani geldiniz. Zaman hayır olsun. Büün isteeriz taa derindän biz dä lafedelim bütün Gagauziyaylan barabar avtonomiyanın sonuçlarını, avtonomiyanın problemalarını, onun kurulmasını hem başka-başka detallerini sizinnän, neçin ki ani siz o yıllar bu proţessäydiniz, bu iştäydiniz, derindän bilersiniz bu detalleri. Onuştan, elbetki, sizä çok işlär isteerim sormaa, hem dä sanêrım, ani bizim siiredicilär dä meraklanêr, ne türlü o yıllar geçti, hem nelär, angı sonuçlara biz büün etiştik artık 29 yıl geçtiktän sora. Sizin bakışınıza görä, angı olaylar hem faktorlar 1994-üncü yılda oldular bölä bir sebep gibi, ani kurulsun artık Gagauziya avtonomiyası respublikadan sora? Bunu lääzım çeketmää annamaa istoriyayı 1990-ıncı yılda, даже 1989-uncu yılda, açan uje Birlii dä, ani Sovet Birlii durêr daalmaa, da Kişinövda çıktı üzä bir Narodnıy front, angısı söledi, ani Moldovanın toprakları sade moldovanlara. Kim başka naţiyadan var, onnar yok ne arasında burada. O zaman gagauzlar dedilär, ani biz bu toprakta yaşêêrız, biz bu toprakta yaşayacez. Onun için biz dä kendimizi koruyalım. Da ondan sora çeketti bu dvijeniyalar. Öte ilkin oldu Avtonom Respublikası 89-uncu yılda, sora Gagauzskiy Respublika. Ondan sora Kişinövlan biraz tartışmak oldu. Zerä Kişinövda istämäzdilär, ani saymaa gagauzları. O vakıtlar pek kaavi dururdu politik tarafından Narodnıy front. Çok vardı politiklär Kişinövdan, kim deerdi, ani Moldova yok ne, kak nicä baamsız devlet diil lääzım olsun, o lääzım gitsin Rumıniyaya. Ondan sora gagauzlar dedilär, ani biz bunu istämeeriz, bu iste olsun. Raz isteersiniz gitmää, biz yapêrız kendi Gagauz Respublikamızı. Açan oldu Gagauz Respublika, Kişinövlan biraz zor lafetmää oldu. No lääzımdı düşünmää, ne biz çıkacez. Gagauz Respublikası olacek mı baamsız? Osa biz annaşacez Kişinövlan da, yaşayacez bir devlettä, ama devlet lääzım olsun baamsız. Çok oldu komissiya, biri-birindän söledilär, Kişinöv sölärdi kendi dooruluunu, gagauzlar sölärdi kendi dooruluunu. Pek zor vakıtlardı, istedilär gagauzları korkutmaa, saardılar gagauzların teritoriyasını, geldilär volontörlär. Biz durardık ölä bir momenttän, ani var çeketsin cenk. Ama saa olsun hem gagauzlar, hem moldovanlarda da politiklär, ani annadılar, ani çekedärsä cenk, çok ölüm olacek, da bunu diil lääzım etmää. Da Gagauz Respublikası vardı, ayırıldı prezident, ayırıldı Üüsek Topluş deputatları. Da onnar çekettilär kendi kanunlarını kabletmää, ani Gagauz Respublikasının içindä onnar işlemää çekettilär. Ama biz annardık, ani biz lääzım Kişinövlan çekedelim lafetmää da bulmaa, ne demek, точка соприкосновения. Bir konsensusa girmää. Konsensusa girmää. Da çok oldu komissiya. Bän dä çok komissiyaya girdim Gagauz Respublikanın tarafından. Sän Kişinöva gidärdik da çekederdik sölemää, ne için gagauzlar isteer Gagauz Respublikası. Bizi çok kerä annamazdılar. Onnar gelirdilär Komrata, Komratta komissiya toplanardı. Da hep bulamazdık konsensus. No geldi vakıt, ani naşa yapmaa ileri dooru. Da bilersiniz, ani geldi bizä yardım o zaman, pridnestrovţılar geldilär. Zerä var nicä çeketsin tartış, cenk çeketsin. Sora geldi, Sovet Birlii taa vardı, geldi asker. Da durguttu bu cengin arasında. Ama problema çözülmedi. Hep komissiya toplanardı, hep naşta sölärdi biri-birinä, biri-birini annamazdılar. 1994-üncü yılda may ayında Moldovaya geldi prezident, Türkiye Respublikanın prezidenti Süleyman Demirel. O buluştu o vakıt Mirça Snegurlan. Ne orada onnar lafettilär, biz bilmeeriz, ama ondan sora o teklif etti kendinä, ofisinä bizim müdürleri, Mirça Snegur. Mirça Snegur. Diil Mirça Snegur, Süleyman Demirel. Aa, o teklif etti. Teklif etti. Da söledi, ani biz çok lafettik prezidentlän Moldovada. Ani gagauzlar bu erlerä lääzım yaşasınnar bu erlerdä, onnarı da lääzım saymaa. Sayêrım, ani bu yılın bitkisinädäk siz kabul edeceniz avtonomiya. Ondan sora komissiya hep ilerletti dä, biraz başladı ilerlemää iş. Konsensus başladı uje görünmää, nereyi biz gideriz. Ondan sora dekabrın bitkisindä parlamentta orada da vardı çok Narodnıy front. Çok, çoyu istämäzdi vermää. Ama o zaman Mirça Snegur, prezident Moldova, söledi, ani siz vermärseydiniz avtonomiya gagauzlara, bän kendi ukazımnan verecäm avtonomiya. Ondan sora parlament kabletti kanon, dekabrın 23-ündä gagauzlar kablettilär avtonomiya. Ne soy zorluklarlan karşı geldi gagauzlar o yıllar, 1994-cü yılda, açan bölä bir zor kararda bulundu? Neçinki 4 yıl serbest devlettä, anca demää, yaşadı gagauzlar. Artık geldi zaman dönmää yarı-yarıya geeri, olmaa baalı başka devletä, genä Moldova. Ne soy zorluklarlan o zaman karşı geldi? Biz o vakıtlar Moldova uje serbestti. Biz dä Moldova, biz kendimizi kurduk, ani biz dä serbest. Ama Moldova içindä yaşardık. Moldovanın paraları geçärdi, kanonnarı geçärdi burada Gagauziyada. Ama biz o zaman dedik, ani siz sayarsanız bizi, ani biz dä var bu dünnedä, biz dä var nicä bu topraklarda yaşayalım, bizim var dilimiz, bizim var kulturamız, biz var nicä sizinnän annaşalım. Da biz o zaman bir devlettä yaşayacez. Da o zaman bu problemalar çözülecek. O vakıtlar zorluktu, ne için, zerä çoyu Kişinövda annamazdı. İstämäzdi annamaa bir, ani gagauzlar yok nereyi gitsinnär. Herbir naţiyada var kendi devleti. Bulgarlarda var Bulgariya, ruslarda var Rusiya, Ukraynada var Ukrayna. Gagauzlarda yok kendi devleti başka erdä. Onun devleti Moldova içindä. Da biz herkerä sölärdik, ani biz istämeeriz bir erä gitmää buradan. Siz bizi bu erdän kovalayamayacınız. Bu bizim toprak. Bu bizim toprak. Biz isteeriz topraklarda yaşamaa. Yaşamaa sizinnän barabar. Biz istämeeriz sizä karşı gitmää. Siz dä gitmeyin bizä karşı. Bu çok vakıt annamazdılar Kişinövda. Zerä hep sayardılar, ani gagauzları lääzım yok etmää buradan. Ama sora annadılar, ani var nicä sade konsensus bulup da cenk çeketmedän yaşamaa. Ondan sora oldu bu. Ama açan kanon kablettilär, o diil, ani o büün kablettilär kanonu da, sabaa Kişinövda hepsicii saydılar, ani orada çok vardı Narodnıy fronttan, ani kablettilär bu kanonu. Ama hep deerlär, ani gagauzları lääzım yok etmää, gagauzları lääzım taa çok vakıt geçsin, ani annasınnar, ani bu toprakta kim yaşêêr bu Moldova devletinin içindä. Onnar hepsi lääzım yaşasın burada. Kim isteer Moldova baamsız devletindä yaşamaa, onnar lääzım yaşasın burada. Diil lääzım kovalamaa Ukrayna mı, Rusiya mı, Bulgariya mı, neredä diil, hepsi lääzım yaşasın burada. Bu zor vakıttır. Lääzım fikiri etişsin o fikirinä, ani annasınnar, ani yok nicä olsun, bir dä devlet dünnedä yok, neredä yaşêêr sade bir naţiya. Alacez herbir devleti. Neredä olsa, her erdä var çok naţiya yaşêêr. Onun için Moldova da lääzım annasın, ani da Moldovada taa çok moldovan. Ama var başka naţiya da, gagauzlar, ruslar, Ukrayna, bulgar, var başka. Çingenelär var, hepsicii. Onnar da isteer yaşamaa. Da o lääzım geçsin vakıt da annasınnar. Açan kanonu kabledildi, ondan sora genä bir problema oldu. Angı kasabalar, angı küülär gireceklär gagauz avtonomiya? O zaman Kişinöv savaşardı yapmaa ölä, ani ne kadar az küü, kasaba girsin gagauzlar, gagauzskiy avtonomiya. Onun için oldu правительство постановление, ani martın 5-indä 1995-ci yılda olacek referendum. Herbir küüdän, ani yaşêêr gagauzlar, da onnar lääzım seçimdä, referendumda desinnär: biz gireriz Gagauzskaya avtonomiya. Te o arada oldu ölä, ani Kişinövdan biraz politiklär savaştılar yapmaa ölä, ani biraz küülär girmesinnär. Propaganda gitti biraz. Propaganda gitti, istämäzdilär, ne, onnar istämäzdilär koymaa küüleri, neredä olacek referendum. Şindi söleyecäm neredä. Ferapontika istämäzdilär koymaa, orada ukrainţı var, yaşardılar. Kirsov için büük problema vardı. Orada bulgarlar ne için orada? Yarı-yarıya. Yarı-yarıya. Ne istärlär, ani Gagauzskaya avtonomiya olsun parça-parça. Biz dedik, ani Kirsovda olacek. Sora Svetli. Orada çok dartış gitti, ani Svetli girecek mi, girmeyecek mi? Çoyu dedilär, ani Svetli diil lääzım girsin. Orada vardı bir grup gagauz. Ani dedilär, biz yapacez hepsicini, ani Svetlidä olsun referendum. Şindi istämäzdilär onu yapmaa. Sora toplana bir kerä, iki kerä, bän komissiyada, neredä o referendum olsun, dedik, ani раз siz korkêrsınız, раз istämeersiniz Svetli girsin, yapalım burada referendum. Yapalım da görecez, ne insan deyecek. Sora Burlaçenı. Burlaçenı da o zaman istedi girmää. Ama biz o Burlaçenıyı tarayamadık. İstämedilär dä, ölä dä girmedi. Ne söleyecäm başka da. Bizim Komrat dolayında o vakıtlar vardı moldovan küüleri. Borogan vardı hem dä Sadık. Sadık, ne kadar Komrat dolayı vardı, постоянно Komrat dolayının içindäydi. Onnar da istedilär referendum yapmaa da. Bu bir Moldova. Ani gireceklär Gagauzskaya avtonomiya, onnar diişilmemiş bir şey. Nicä kendi dilini götüreceklär, götüreceklär. Da orada oldu bir komissiya, geldilär Komrada, ani yapalım biz dä referendum, bekim isteerlär girmää Gagauziyanın, sora Moldova içindä. O zaman Narodnıy front geldi Sadıa, söledi: yaparsınız referendum, kim yapacek, kim alacek üstünä o referendumu, onda da olacek pek rost onnara. Da onnar dedilär, sora onnar çekineriz bir tarafa. Da o diil, ani o dekabrın 23-ündä dooruldu, bitti problema. Bitmedi. O çekitti başka problema, açıldı başka problema. Da martın 5-indä açan oldu referendum, уже belli oldu. Hepsi küülär girdilär. Sade bir küüyü biz не защитили. Koruyamadık. Koruyamadık, ani Burlaçenı da girsin. Kalanı hepsicii girdi. O diil, ani o te büün kablettik zakon da, всё, Kişinövda durdular, всё, gagauzlar kabletti referendum, hepsi islää. Pek o te dekabrdan sora yanvar, fevral, martın 5-inä dä ki, orada ne kadar taa laf oldu, ne kadar toplanıldı, ne kadar baarış oldu, çekiş oldu, ani angı küüyü yapmaa referendum, angısında yapmamaa, onu insan pek bilmeer. Hem dä biler hepsicii bu bir data. Dekabrın 23-ü. Ama bilmeerlär, ani graniţaları martın 5-indä 95-inci yılda. Açan geçti referendum, da açıldı urnalar da, belli oldu, ani bu küülär hepsi girdi. Ferapontika ozaman seçim verdi. Verdi seçimneri Kirsova, Svetlıyı verdilär, hepsi girdi. Ama onnar savaştılar da ölä yapmaa, ani kaldırdılar tarihi, istoriyayı. Ne zamansaydı Svetlıy, o şindi komuna biz deeriz. Orada deer Svetlıy küüyü, Alekseevka. Ne zamansa bir sokak varmış başka adı. O şindi bir küüyü, ama varmış başka adı. Da o sokaa yaptılar отдельный referendum. Da orada şindi söledilär, ani orada taa çok yaşarmış bulgarlar. Da onnar seçimdä голосовали против. Da şindi küüdä, Svetlıyda bir sokak girmeer Gagauziya. Büün dä. Büün dä girmeer Gagauziya. Bak, ne kadar zor, ne kadar zoruna graniţaları, graniţaları savaştık yapmaa, ani olsun bir общий teritoriya, olmasın parça-parça. Onun için diil lääzım sölemää, ani te dekabrın 23-ündä всё, bitti problemalar da, ileri duyarlı işlär. Açıldı başka problemalar. Problemalar, başka açıldılar problemalar. Genä istämäzdilär. O, te bu 29-un içindä çok problema şindi dä var. Onun için ne kadar Şindi az problema diil, ama biraz başka problemalar. Onuştan, dooru dediniz, bana kalsa, gagauzlar taa ilk günündän bu topraklara erleştiktän sora hep bir problemalar var. O direşmäk kendi hakları için, kendi serbestlii için hep direştilär, hep zorlaştılar, hep güreştilär. Bekim kansız, ama çok, çok kuvet, çok ter döküldü, hem döküler dä büün dä, ani kendi hakını elinä alma. Onuştan sanêrım, ani gagauzlara deyni bu iş için anmak taşı lääzım koymaa, ani dirişmäk taşı. O kadar zor vakıtları geçirdik da büün dä hep o uurda savaşêrız, nesä dä annatmaa bizim üüsek öndercileri. Siz sölediniz, Mirça Snegur o zaman kendi son sözünü sölediktän sora bu soruş bir taraftan çözüldü, bir taraftan zorlaştı da. Ama hep o kadar onnarın da olmasaydı payı bu soruşta, biz bu uura bekim etişmeyecäydik. Sizin bakışınıza görä, Moldovanın öndercilerin rolü o yıllar bu avtonomiyanın kurulmasında ne soy görersiniz? Vakıtlar geçti. O vakıtlar kim deputat Moldova parlamentindä, onnar fikirleri çok başkaydı. Siz bekim tutmêêrsınız aklınızda, o zaman çok deerdilär, ani Moldova bakêr rusları. Biz onnara imää vereriz, biz vermäzsek onnara produkţiyayı, Moldova da biber, onnar açlıktan öleceklär. Da hepsi insana deerlär, ani te biz moldovannar Moldovada kim yaşêêr, onnar bakêrlar Rusiyayı, da lääm ayırılmaa Rusiyadan da biz yaşayacez taa islää. Sora annadılar ki, biraz geçti vakıt, ani bu diil dooru. Ama insanın fikirinä bunu koydular. Da onun için çok vakıt oldu, ani hepsi deerdi, ani biz dä bakêrız başka devleti da biz kaavi devlet, sora nasıl geçti vakıt annadılar. Ama bir partiya deputat, şindi hep o düşünerlär, düşünärdilär, kim taa yaşêêr, düşünerlär, düşünärdilär 90-ıncı yılda. Şindi geldi deputatlar, parlament taa уже başka. Taa genç, o vakıtlar onnar bekim taa duumadıydılar, ili bekim küçük uşak da annamazdılar. Şindi başladılar, düşünerlär, ani gagauzlara vermişlär çok Çok hak verildi, çok hak gagauzlara. Verdilär zakonda da lääm yavaş-yavaş onnarı kesmää. Bän deerim, ani siz alın da okuyun istoriyayı. 90-ıncı yıllarda ne olardı Moldovada? Ne vardı nicä olsun, vermedilär avtonomiya. Zerä vermedilär avtonomiya, olaceydı çok ölüm, cenk olaceydı. Dooru da, diil sade gagauzların tarafından, herbir taraftan kim geleceydi buraya, olaceydı. Onun için şindi lääm düşünsün o politiklär, kim Moldovayı götürer, ani diil lääzım şindi genä dönsünnär o kanuna. Ama o kanunu lääzım yapmaa, götürmää, nicä orada yazılı, ölä. Ama çoyu annamêêr bunu. Herkerä dä: biz sizä verdik avtonomiya. Siz yaşêêrsınız bizim topraklarında. Var, şindi ölä düşünerlär. Ama halizdän hepsimiz bileriz, ani burada bir dä moldovan yaşamêêrmış hiçbir zaman. Burası, nicä demää, tolakamış, burada ilkin nogay tatarlar varmış, onnar gitmiş, boş topraklara bizimkilär gelmiş. Hepsi bunnarı biler artık, ama hep biz buna dönüp-dönüp savaşêrız onnara annatmaa, ani bu topraklarda, bu erdä, kär neredä şindi bizim gagauz küüleri, moldovan o kadar da yokmuş, bir-iki, taa çok onnar Tuna kenarında ya da Dnistru kenarında erleşikmişlär. Gagauzlar bu erlerä açan gelmiş, bu erlär Rusiyanın erleriymiş, açan gelmişlär. Onnar burada birini kırlatmamışlar. Burada yaşamazmış kimsey. O erlerin adıymış o vakıtlar Besarabiya. Hem dä Besarabiya diil sade bizim, neredä biz şindi gagauz avtonomiya. O büükmüş, ha, o elbetki. Büük Besarabiya, o iki derä arasında, Prutun hem Dnestr arasında, çıkêr taa İzmail, Reni, Belgorod-Dnestrovsk, o hereci o tarihta, istoriyada o Besarabiya. Gagauzlar o erlerä gelmiş yaşamaa, gagauzlar hem dä biraz da bulgarlar gelmişlär o erlerä yaşamaa, zerä o erlerä kimsey yaşamêêrmış. Ne zaman sade nogaytsı yaşarmış orada, sora açan cenk olmuş, biraz da brakmış, gitmiş Türkiyeyä, biraz da başka erä, bu erlär boş kalmışlar. O zaman düşünmüşlär, bezbelli, o vakıtlar padişahlar Rusiyanın, ani bu erlerä lääm insan yaşasın. Demişlär, ani gelin dä yaşayın bu erlerdä dä, bu erleri облагородьте, yaşayın da büüdün uşaklarınızı da, sora. Kimseyi gagauzlar bu erlerdän kovalamamış. Şindi olay da ölä, ani bu erlerdä sade yaşasın. Bulgarlar mı, rumunnar mı, başkası da gelmişlär dä, kovalamışlar da gelmişlär. O zaman var nicä dä annamaa. Dooru. Ha, bölä kimseyi kovalamamışlar onnar. Onu lääm annasın hepsicii. Burası boşmuş. Boş erlerä gelmişlär. Biz boş erlerä erleşmişik. Şindi ne kadar da erleşmişlär, bir kerä dä olmamış kavga yanaşık küülerin. Onnar biri-birinä gidärmişlär. Çok türkülär var, gagauzlar moldovan türküleri çok söleermişlär, hepsicii. Halkların arasında baarış-çekiş yokmuş. Baarış-çekişi yapêr politiklär. Şindi savaşêrlar onu yapmaa. Biz buluşêrız, yakın küülär, neredä yaşêêr başka moldovannar, gagauzlar, onnar biri-birinnän ne baarışêr, ne çekişer. Hiç, onnar biri-birinnän evlenerlär, dost olêrlar. Kıstırêrlar onnarı politiklär. Onun için politiklär düşünsün, siz ne isteersiniz? İsteersiniz bu dünnedä olsun mir mi? Osa isteersiniz cenk mi olsun? İsteersiniz cenk olsun, alınız kendi uşaklarınızı da yollayınız o cengä. Da göreceniz, açan... Ama onnar yollamayacek kendi uşaklarını. Elbetki, genä yollayacek te o moldovan hem gagauz uşaklarını, angıları biri-birinnän pek islää dün yaşardı da büün onnar kavga lääzım etsinnär, diil mi ölä? Ölä, biz annêêrız, hem bu büük bir politika, angısını çoyu, bekim, insannar görmeer, ama alizindän burada çok zor hem islää işlär olmêêr, dooru söledektän, sölediim. Sizin bakışınıza görä, fakta görä, te nicä alizindän, diil nicä ona yaprakta yazıldı. Ama alizindän angı hakları gagauzlar kabletti, hem angı haklarlan onnar büün hakları var, avtonomiya kablettiktän sora? Osa hiç alizindän hakımız da bişey yok mu? Çok türlü iş gagauzların arasında var, lafedeyim, deer, ne verdi bizä avtonomiya? Moldovannar da deerlär, politiklär. Kim yaşêêr toprakta, moldovannar, onnar demeer, kim politik, onnar deerlär. Yani, te gagauzlara verdik avtonomiya, lääzım kesmää o kanundan biraz. Ne verdi bizä avtonomiya? Avtonomiya vermedilär gagauzlara, şindi gagauzlar gagauzça lafetmeyeceklär. Lafedeceklär moldovan dilindä mi, osa rumun dilindä mi, nicä moldovannar sayêr, onun için problema yok. İlkin, ondan sora radio alıcı, televizion, açan ileri gagauz dilindä yoktu bir dä peredaça. Hepsi rus dilindäydi, ili moldovan dilindäydi. Şindi çok oldu, gagauz dilindä peredaça oldu. Çok türkülär çıktılar, ani yoktular gagauz dilindä. Hem dä bän düşünerim, ani o vakıtlar açan yoktu da, şindi açan gagauzça çalêrlar, hem dalgalanêr, ama ne gözäl türkülär var. Şkolalarda gagauz dilini üüredilmäz, şindi üürediler. Çoyu deer, ani gagauzlara faydası yok, zerä gagauzlar unudarmışlar gagauz dilini. Bu biraz var aslısı, biraz da yok aslısı. Neçin bölä olêr, ani bizim şindi uşaklar rus dilini ilerleerlär, yavaş-yavaş gagauz dilini ilerleer. Zerä alacez istoriyasını, gagauzların istoriyasını, bu erlerä açan gagauzlar gelmişlär, padişahlar, Rusiye padişahları demişlär: yaşayın orada, lafedin kendi dilinizdä, duudurun uşakları, siz hristian, pravoslavnıy da yaşayın orada. Klisä başlamışlar yapmaa. Koymuşlar orada bir Rusiyedän Maşkov, ani bu erleri sora nesmiş, general Inzov, ani bakar, bu erleri nicä gagauzlar yaşêêr. Da sora açan 1918-inci yılda revolüţiya oldu Rusiyada, bu erleri geçti rumunlara. O zaman rumunnar demişlär, ani gagauzlar diil lääzım lafetsinnär gagauzça, lääzım lafetsinnär rumunca. Sokaklara gezärmişlär jandarlar, da kim lafeder gagauzça, gelip dä düüyärmişlär. Sopalarını düüyärmişlär, ani siz diil lääzım lafedersiniz. Te o arada 1918-inci yıldan 1940-ıncı yıla gagauzlara olmuş rumanizaţiya. Ama çoyu, kim o yıllar duumuş da üürenmiş rumun dilini, ihtärlar, büünkü gündä var taa, kim o yıllarda duumuş, onnar biler rumun dilini. O zaman hepsi üürenmiş rumun dilini da biler, dooru, bilerlär dooru. Rumun dilini. Sora açan bu erler geçer Sovet Birliin erlerinä. Uje diil Rusiye, Sovet Birliin erlerinä, uje diil Tsarskiy Rusiye, Sovet Birliin erlerinä. O zaman çekeder, ilkin düşünerlär, ani gagauz dili lääzım şkolalarda açmaa. Siz bilersiniz, 1957-nci yılda açılêr gagauz şkolalarda gagauzça üüretmää. Üç yıl üüretmişlär gagauz, sora çevirerlär rus dilinä. Da, açan çevirerlär rus dilinä, 70-inci yıllarda, geçti asırda, 80-inci yıllarda, başka oldu. O yıllarda olmuş rumanizaţiya, da hepsi insan bilirmiş rumun dilini. Şindi bu yıllarda da olmuş rusifikaţiya. Da gagauzlar başlamışlar taa çok lafetmää rus dilindä, taa az. Te onnar, kim üürendi şkolada 80-inci yıllarda, 90-ıncı yıllarda, 70-inci yıllarda, onnar üürendilär islää lafetmää rusça. Da onnar kendi uşaklarını da rusça üüretilär lafetmää. Şindi düşüneriz, naşey yapmaa ileri dooru. Bir vakıt rumanizaţiya bula, bir vakıt rusifikaţiya. Şindi naşey yapmaa? Kimsä deer, hadi genä geçirelim hepsini gagauz dilinä. Sayêrım, ani diil lääzım altlamaa bu işi yapmaa, gagauz dilini hem ilerletmää. Ama bizim kanunda yazılı, ani bizdä üç dil lääzım geçsin: gagauz dili, rumun dili, hem rus dili, hem rus dili. Biz lääzım yapalım ölä, biz küçük halk. Kim büük halk, onda bir dil bilärsä dä, o ancak yaşasın, alacez Rusiyada rus dilini bilärsä dä, ili Ukraynada ukrayn dilini bilärsä dä, o yaşayacek, yani, büük devlet. Gagauzlar küçük halk, isteersin, istämeersin, biz lääzım, uşaklar, insannar lääzım üürensin üç dili. Zor biraz, ama lääzım üürensin gagauz dilini, rus dilini, hem dä moldovan dilini, ili rumun dilini. Onun için sayêrım, ani lääzım bölä programa olsun, ani açan uşaklar bitirecek şkolaları, onnar lääzım svobodno lafetsinnär üç dildä dä. O biraz zor, biraz zor. Neçinki göreriz, ani artık 29 yıl bizim uşaklar üürenerlär dört dil, ama o üüsek uura, angısına biz isteeriz, o uşaklar etişsin o dört dildä, etişlämeer. Nedän, bilmeerim. Bekim programa diil ölä, bekim kurikulum zor, bekim dört dil birdän zor geler bizim uşaklarımıza. Ama durum biraz zor, biraz kötü durum. Uşaklar o kadar ii uurda bilmeer bu dört dili. Ama makar ki bileriz, ani var bölä kolaylık büünkü gündä birdän üürenmää dört dil, dört dil bilärkän, sanêrım, ani bizim gençlerä çok yol açık olacek. Hem Moldova devletindä, hem yabancı devletlerdä dä, avtonomiyada da. Sanêrım, ani bekim var şans, diiştirseydilär bir şeylär, programayı ya da sistemayı, bekim durum olacek taa islää. Elbetki, siz benim ilerki soruşuma cuvap verdiniz. Bän onu isteerdim sormaa, ama siz ona cuvap ettiniz. Onuştan sorayım bir başka soruş. Gagauziyanın ekonomika durumu avtonomiya statusunu kablettiktän sora taradı mı, tarattı mı? Siz nasıl bunu görersiniz? Gagauziya avtonomiyası Moldova devletinin içindä. Kanunnar ekonomik tarafından, ani parlament, Moldovanın parlament kabletti, onnar hepsi çalışêr, işlener Moldovada, Gagauziyada da. Ama kanunda, Gagauziyanın kanununda orada yazılı, ani bizim halk topluşu var nicä kabletsin kanun, ani işleyecek sade Gagauz erindä. Onun için bu yıllarda oldu birkaç kanun, angısı işledi sade Gagauz erindä. Alacez şindi patentlär, açan Moldovada taa yoktu patent. Da insan bilmäzdi nicä kendi aylesini bakmaa. Bakardı, nasıl satmaa, nasıl da, ani kazanmaa para da bakmaa aylesini. O zaman açmaa OO ili İP zordu. O zaman kabletti kanun, ani yapalım patent. Da taa ilin olsun insana, ödesin patent da savaşsın kazanmaa da kendi. Bu sorun Moldovada da oldu. İlkin Gagauziya yaptı onu. Sora ikinci oldu, bilmeerim, nicä gagauz sölemää, налоговое свидетельство. Genä kimdä vardı, ani bir tükendicik mi, nasıl orada açmış. Ani olmasın çok отчёт vermää налоговый, hepsini yaptı налоговое свидетельство da, ona görä genä bu ilinlik oldu. Ama çoyu kanunnar, ne kadar nicä Moldovada var, hep o kanunnar da var Gagauziyada. Onun için ne var ne sölemää, ani ilin oldu mu, osa olmadı mı? Biz bir devlet içindä, kanunnar bir türlü gider orada da, burada da. Ama kimdä var çok para, o isteer taa da çok kazanmaa. Da o isteer açmaa bir fabrika mı, bir zavod mu, naşı da, ona görä iş kazanmaa kendinä da vermää iş bizim insana. Ona görä bizä, kanuna görä, biz var nicä kabledelim halk topluşunda kanun. Alacez, şindi var Türkiyedän dikmä fabrikası. Onnara bizim halk topluşu kanun kabletti, ani beş yıl onnar vermeer vergi, vergi vermeer bücetä. Ona görä onnar da geldilär buraya. Onun için neandа çekiş-baarış yok, neanda kanuna ölä koyulu, ani kim geler parasını isteer koymaa, da ona da ilin faydası var, insana faydası var. Gagauziya biraz taa başka türlü Moldovadan. Onun için bizä geldi biraz. O zaman var nicä demää, ani bir taraftan ekonomika taradı. Taradı, taradı. Ama şindi bakalım başka taraftan. Bu 29 yılda o haklar, angılar verildiydi, o, deyelim, nalogovıy hem başka inspekţiyalar, angılar vardı bizdä. Artık onnarı hepsinin buradan çoyunu aldılar. Bu bir. İkinci, göreriz, neyä etiştik. NDS'i dä genä, NDS'län dä sorun çıkarêrlar. Artık bu da ekonomikamıza büük bir zorluk getirecek. Bunu hepsi annêêr. Hem sanêrım, ani 24-cü yıl tam başka türlü olacek. Hem diil ii tarafa dooru. Şindi 29 yıl geçtiktän sora, büünkü günä bakarak, hem göreräk, neyä biz etiştik? Taradı mı, tarattık mı biz şindi? Gagauzlar, açan kabledildi bu kanon 29 yıl geeri, dedilär, biz baamsız Gagauz Respublikayı kurduk. No biz istedik bulmaa konsensus Kişinövlan, Moldovaylan, ani yaşamaa bir devlettä. Biz bir adım geeri yaptık. Dedik, ani isteeriz yaşamaa bir devlettä. Ona görä Moldovada da politiklär annadılar, ani var nicä bulmaa konsensus, da kablettilär o kanonu. Ama şindi o kanonu savaşêrlar yok etmää. Yok etmää. Yavaş-yavaş bir ülgünü, adım-adım, adım-adım yok ederlär onu. Geldi bu genç politiklär, angıları bilmeer o problemalar, ne vardı 90-cı yıllarda Moldovada. Şindi bunnar hepsi islää erä gitmeer. Bölä giderse ileri dooru, biz var nicä dönelim 90-cı yıllara. Ne zaman halk kalkacek da deyecek, ani siz bizi genä istämeersiniz saymaa. Genä bizim o kanondan biz sizinnän annaştık, siz kablettiniz. O kanonu istämeersiniz saymaa. Siz isteersiniz genä dönmää o yıllara, biz istämeeriz. Siz isteersiniz. Biz istämeeriz taa çok, ne kadar yazılı o kanonda 94-cü yılda. Ama siz yavaş-yavaş onu kesersiniz. Nalogovayı aldınız, tamožnayı aldınız, hepsini aldınız. Siz götürersiniz Moldovayı ölä vakıda, ne zaman problema pek çok olacek. Sizä o pek mi lääzım? Bizä o diil lääzım. Biz isteeriz yaşamaa o kanona görä. Biz isteeriz yaşamaa Moldova devlet, baamsız devlet içindä. Ama siz yapêrsınız ölä, ani gagauzları isteersiniz genä karşı koymaa öbür halklara, ani Moldovada yaşêêrlar. Bölä giderse dä, dünnedä var çok primer. Örnek. Açan bölä, açan bölä örnek var, açan karşı gider, orada yaşamaa gitmeer. Diil sade Gagauziyada. Hep kavga, kavga içindä ne zaman yaşamaa gitmiş? Kavga içindä olmayacek. Onun için o politiklär, kim Kişinövda şindi götürer Moldovayı, biraz-biraz fikirindä düşünsünnär, ani ne biz isteeriz. Biz isteeriz, ani yaşamaa kavgasız mı? Osa isteeriz iskustvenno yapmaa kavga mı? Şindi yapêrsınız ölä bizi. Bölä giderse dä, bütünnä dünnedä, kim isteer investiţiya yapmaa Moldovaya, deyecek, orada genä çekiş-baarış var, oraya parayı koymayacez. Da bizim insanı, diil sade Gagauziyada, bütünnä Moldovada ii yaşamayacek. Başlayacek gitmää başka devletlerä, neredä, nicä giderlär. Neredä taa ii yaşamak, neredä yok kavga. Onun için ne düşüner o politiklär, bän onu yok ne söleyim. Bekim onnar pek annamêêrlar. Ama lääzım vakıdında annasınnar, ani bölä yapmaa diil lääzım. Gagauziya kanonu lääzım işlesin, nicä yazılı o dokumenttä, ani parlament Moldova kabletti. İşlämärsä dä, problema olacek Gagauziyada da, problema olacek Moldovada da. Şindi bu NDS, ani koydular Gagauziyaya, onnar koydular ne için? Onnar isteerlär Gagauziyayı bastırmaa. Sölemää, ani te sizä verdik avtonomiya. Paraylan, paraylan bizi yok etmää. Verdik sizä avtonomiya, ama siz yaşayamêêrsınız. Zerä sizä gittikçä taa prost, taa prost. Ne için prost? Ne zerä vergilär, ani Moldova toplanêr, Gagauziyaya istämeerlär vermää. Da sora göstermää, ani halk kalksın, desin, ani bizä illän avtonomiya, zerä biz taa prost yaşêêrız. O problema kaldı, düşünerlär Kişinövda. Ama onnar bilmeer, ani gagauzlar bir sertçä da. Da dayanêr, dayanêr, açan keşişkär, bir taa sora önünä kim dä geler, durgudamayacek onu. Bu olmasın deyni lääzım. Sayêrım, ani dönmää lääzım geeri. Dönmää lääzım geeri. Şindi problema bir var, ani söleerlär, ani başkan ayırılmaa, varmış problema ayırılmaa. Var sade problema. Nicä ayırıldı, seçim oldu başkana. O seçimleri biçän bitti. Sud kabletti karar. Ani ayırıldı başkan. Seçildi. Seçildi başkan. Siz sayarsanız başka türlü, bän var bir düşüneyim, ne türlü isteerim. Ama yoksa bir решение суда, o sayılmêêr. İslää, bu başkanın probleması, o bölä göz kapatma deyni. Biz bunu hepsimiz annêêrız. Ama şindi bu parlament hem halk topluşunun arasında bu komissiya da işini durguttu. Angısında, angısı var nicä dä bu soruşları, yani direkt uz bizim bu soruşları oraya götürsünnär. Şindi bu komissiya da durguttu işini, ne yapacez? Ne soy biz bizim öndercilerä, Moldova öndercilerinä annadabilecez bizim bu soruşlarımızı? Politiklär Kişinövdan, politiklär Komrattan biri-birini annamêêrlar. Seslämeerlär. Yani, ya da istämeerlär kimsey işitmää. İstämeerlär işitmää. Dooru söledim. Da o hep ölä vardı 90-cı yıllarda, açan politiklär Kişinövdan istämäzdilär işitmää gagauzları. Da geçti vakıt da onnar işittilär, bu erdä yaşamak vardı, biz biri-birimizä gideriz, moldovannar geler, gagauzlar, genä o problema yok. Şindi genä döndük o vakıtlara, ne anda Kişinöv istämeer işitmää gagauzları, gagauzlar da gördülär, ani Kişinöv istämeer işitmää da, izolyaţiya, yani, vardı 90-cı yıllarda, şindi çevirerlär genä geeri o izolyaţiyayı. Genä döneriz geeri. Da bu ii olmayacek, ii olmayacek ne Komrata, ne Kişinöva. Lääzım bilsinnär bu gagauz politiklär, lääzım annasınnar Kişinöv politiklär, ani bölä gidersä dä ii erä biz gitmeyecez. Diil sade da Gagauziyada olacek zor, ama olacek zor Kişinövda da. Onun için durgunmaa lääzım. Durgunmaa lääzım, taa geç olmadan. Da sölemää, haydi biz o zaman birazcık düşünmedik, nicä lääzım Kişinövda. Komratta deer, haydi o zaman oturalım da genä. Ne kadar tombalak masaa oturmadan da, sölemedän biri-birinä ne problema var. İi gitmeer yaşamak. Onun için durguttular ne iş? Bän yok mu sölemää, bän bilmeerim, hiç dä bilmeerim ne olacek. Ama sizin bakışınıza görä kim ilk adım lääzım yapsın şindi bu durumda? Gagauzlar mı? Olsaydı artık Moldova öndercileri lääzım desin, haydi kardaşlar oturalım da lafedelim. Ama bana kalsa oradan bölä teklif gelmeyecek. Moldova devleti bütünnä dünnä onu kabletti. Bakınca Gagauziyaya, onnar taa üüsek erdä. Onnar ilkinnän bir adım yapsınnar. Büük olarak, büük olarak. Onnar büük, onnar правительство Moldovada, parlament Moldovada, angısınnar несут ответственность bütünnä respublikaya, Gagauziyaya. İlk adım, ilk adım yaptılar onnar, açan baktılar karşı koymaa gagauzların bir kanununa. Şindi ilk adım genä onnarlan yapsınnar. Haydi biraz yaptık onu, bunu, haydi oturalım. Zerä ne kadar da savaştılar gagauzlar yapmaa bir adımı, o taraftan işitmärsaydılar, saarsaydılar, faydası olmayacek. Bän deerim, ilk adım ne yapsın Kişinöv. Programanın sonuna etiştik, ama sonunda bölä bir geniş soruş isteerim sormaa. Sizin bakışınıza görä, neyä üüretti bu 29 yıl bizi? Hem dä bölä bir, varsaydı, neylän bizim gagauzları büünkü gündä 29 yıl geçtiktän sora kutlamaa, bir iki kutlamaa lafı sizdän bekleriz. 29 yıl geçti. Bu bir taraftan çok vakıt, bir taraftan pek hızlı geçti o yıllar. O yıllar. Bu 29 yıl gagauzlar her kerä kendi gagauzları savaştılar göstermää, ani biz varız. Bizi dä sayınız. Her kerä saymazdılar. Şindi pek saymêêrlar. Da açan kanun kabletti, ondan sora her kerä ne kadar oldu topluş, Kişinövda mı, Komratta mı, her kerä vardı moment, ne anda annaşılmak yoktu. Da bän dä annadım, ne kadar gagauzlar bu toprakta yaşayacek, her kerä lääzım kendisini korusun. Zerä ecelimiz ölä. Ölä ecelimiz, ani biz lääzım kendimizi korumamız, zerä biz korumarsaydık, kimsey korumayacek. Kimsey korumayacek. Gagauzlar, saa ol deerim, ani kim sayêr kendini gagauz. Saa ol deerim onnara, kim korkmêêr sölemää, ani sän gagauzsun. Korkmêêr sölemää, ani biz yaşêêrız Moldovada, biz isteeriz Moldova olsun baansız. Biz isteeriz yaşamaa ölä, sayalım biri-birimizi. Onun için neredä gitsän, korkma sölemää, ani bän gagauzum. Bän gagauzum. Onun için biliniz, sän moldovan, bän gagauz. Biz biri-birimizlän annaşalım. Gagauzlara deerim, kutlêêrım bugün için. Yok, var çok problema. Var çok problema. O problemalar bir gündä çözülmeyecek, o problemalar taa çok olacek, belki millet az olacek. O зависимостинä annaşmak olacek. Ama avtonomiya kablettiynän gagauzlar sayıldı bütünnä dünnedä. Bizi ileri bilmäzlär, ani biz varız. Şindi bütünnä dünnä bizi biler, ani biz varız. Bir küçük halk, Moldova devletinin içindä yaşêêrız, ama biz varız. Onun için avtonomiya lääzım korumaa. Avtonomiya lääzım o kanunu yapmaa, herbir punktu, ne var orada, işlesin hem Gagauziyada, hem bütünnä Moldovada. Zerä biz korumarsak avtonomiyayı, biz korumarsaydık bu kanunu, gelecek zamannar, ne zaman gagauzları genä çekeceklär diil islää laflan sölemää. Onun için gagauzlara hepsinä söleerim, ani biz lääzım yapalım ölä, ani bizi saysınnar. Saysınnar bizi, saysınnar bizim dilimizi, saysınnar bizim kulturamızı. O zaman olacek islää hem Gagauziyada, hem bütünnä Moldovada. Koruyalım o zaman gagauzluumuzu. Koruyalım. Saa olun, Nikolay Makarıç, ani büün geldiniz, buldunuz vakıt, bakmadınız zaametinizä, pay aldınız bizim programamızda. Biz taa çoyu işleri büün üürendik. Sizin bakışınızdan annadık, nelär oldu o yıllar, hem angı orada biz büün bulunêrız. Sanêrım, ani sizin laflarınız kimseyä dä kulaana etişecek dä mutlaka fayda olacek. Bu bizim en büük davamız, ani fayda olsun. Gagauzlar da raatlıkta yaşasın, serbestliktä yaşasın, nicä dä yaşardı şindiyä kadar. Da olsun dooruluk bu dünnedä. Neçinki ani kimsey kimseyä duşman diil, kimsey kimseyä prostluk yapmak istämeer. Hepsi isteer raat yaşamaa kendi topraanda, kendi evindä, baskı görmemää. Sanêrım, ani bizim dä Moldova öndercileri bunu artık annayacek. Da bizi, nicä deerim, bırakaceklar raada da bırakacek öteyä dooru yaşayalım, nicä dä yaşardık. Var bir laf, ani dermiş, yalan taa hızlı etişer insanın fikirinä, ne kadar aslı. Deerlär, ani açan aslı uyuyarmış, şeytan o vakıt gezärmiş da bozarmış hepsini. Bizim aramızda şeytan olmasın, Moldova Gagauziyada şeytan olmasın, o zaman hepsi ii olacek. Ver Allahım, sanêrım, ani Allah işitecek bizim dualarımızı da mutlaka biz islää erä etişeriz. Saygılı siiredicilär, büün efirdä programada "Lafedelim" Büük Alaylan, musaafirliktä bizdä büün Nikolay Stoyanov, Gagauz Respublikanın Bilim Bakannıı öndercisi hem Gagauz Respublikanın Üüsek Topluşun deputatıydı. Saa olun, ani büün bizimnäydiniz. Kutlêêrım hepsinizi bu gözäl yortuylan. Sanêrım, ani bu gözäl yortuyu siz bütün üreklän geçireceniz. Da bu olmayacek bitki yortumuz. İleri taa çok, çok, çok yıllar biz kutlayacez bu avtonomiya kurulmasını. Saa olunuz, kalın saalıcaklan.